20 minute hoda hoi paribong ami. Ecche 11 tarik June mas, 2026 ingreji, 2570 Buddho bojor, te Pune sohorot ecche amar jidukkun dayok dayika ecche idu eccho, tumi je sroddha ecche idu ekko dhormo sobha ayojon goccho, ei dhormo sobhabot hoda hobar akkedi mui pottom Buddhore mui bondona gorong, se poredi mor sroddheyo bhantere mui bondona gorong, ar je amar sromonno age tare mor hojpana. Ar jidukku posaba ecche degongotte, aro dayok dayika ecchon, aro posaba je idu agogi Pune sidu. Ei hamo somoyot eto metropolitan city, ja hame targa, sei somoyot do je tumi eto durottun 1 gonta, der gonta, 2 gonta, hiyor hiyor eja bocche. Tobuyo je ecche idu tumi ajil oyogi. Iben ekkan dangor sroddha, iben ekkan dangor bhokti, icche shokti, gom chetona no thele no paribo aba jaba manye. Ette jade ejana jana tenga poije horoj do horojo. Duk gurinei duty goranar porediyo aram guribade somoyan ot toma. Se somoyan je idu dogi tumi, senotte tomar sroddha, tomar je ujjog, ei je dhormo sobhabo ayojon guribatte je chetona jakki, tarare porotiyo mo hojpana, moitri mujana, tomar bekkunor sugok ar mongolok, ei kamona gurinei hakkon hoda hobatte mui argani gorongor. Jaok, ecche je jidukko Pune sohorot idukko manuj egottor ona to sohoj noi. Te Sanjit babu dagiyo tara aja gocchon de. Doj huri jon obak sedokke ekkan iye ai. Hintu ode ode do hi balukko oyo, ekkenate hiyongan no porotte sangotte. Jaok, ibenore mui appreciate gorongor de. Jinghani tore jebatte onek kisu manye ham goron. Jinghani hamebatte bilinei, jinghani tore jebatte bilinei onek manye ham goron, somoi don. Hintu se moddedi hudukko manuj sei hamot eto bidiredi somon doide, nijo jinghaniyanor santi sugotte time hom don de. Tenga poije do onekke onek haman. Hintu bana je tenga poije peleyo je santi obo jibonot, senyo do noi. Santi ki pottan do, sen ekkan aro ekkan alada jinis. Senotte time de pore. Ecche tumi jodi time no dida, ecche je tin soronor loge, tri soronor loge, ponchosil loli, di ekkena bhantegunore dele, Bhogoban Buddhore dele, Buddho asonani ba hiyongot ele je ekka ole mon poriborton oi, munissoror ajar ole. Sei sujukkan tumi no peda. Se loge aro kalena dhamma savanang, dhormo hoda sunibette, tumi je ekko sujuk po aro monanore taja guribette. Hiyongot jana, bhantere dorson goranagoi, dhormo hoda sunona, boi tanagoi ek di gonta, time waste gorana noi. In fact, battery recharge gore para, monanore aro regain, energy regain goranagi, energy ekkore refresh goranagi monanore. Haron ekko manuj songsar hadi jebar podot nana manuj nana ham te guri pai, nana manuj te face guri pai. Tumi deba baredi jokke theba, hodo munisor lak pebade, hiyor rag, hiyor selfish bek, hiyor ingse bek, bojong chetona bek, nittoye cheating gorong gorong, nittoye hingiri tara lab obo, selfishness. Hoto kisu manuj munisoror monanit lubor agun jolette, lub, lub, lub bana. Ragor agun, ingser agun jolette, oggenor agun jolette. O, hoto kisu munisoror durbhabona jole. Se dhoronor manuj prottek mane jagai jagai tumi lak pebagoi, face goro. Bhantegunottun bej tumi face goribo, karon tumi ham guribo debo se iye. Ei se nana babotte munisorloi, onek somoyot bojong manusorloi face gotte gotte monan hi oi, irritated oi de siyot tokto. Hodok pare ei manusso ba hi. Lamiboyo jemon Delhi sohorot mui dekkonge. Ekkore aja gom mon oleyo. Lamiboyo prottek ekko auto driver loi, prottek ekko munisso loi, prottek ekko cab driver loi. Nei de hoda nare lamba suguro guri nitto doka dong dong. Ibe hono abada manuj obo ne, ete tara sei ta. In fact, gari bhara uno hingiri bek tulibek koi, hingiri toloi iye guribek. Accha, jaok, se dhoronor ekka bojong chetona tarar tai. Ei ajar gom oleyo edokke manuj bar bar, bar bar bojong negativity face gotte gotte sadharon manuj do ami, Buddho do hono noi, Sariputro Modgolayon do noi. Je okto okto monanot birokti bhab jage se. Ei din ret ham gotte, duty gotte gotte monan hi oi? Okto okto santi jinissen jai oi. Tenga do por, beton do por, hamot do jor loi. Okto okto bidiredi observe gorile santi jinissan jenne esi monan sonchol, ei jinissan dai. Sei soncholotaganore dur guribatte Bhogoban Buddhor sikkegan olode, jare oye universal medicine jare oye, ei dhoronor Bhogoban Buddho sikkegan. Ja hok, siyen mui poredi hom time pele. Ikkunu mui hoda hombe olode, Pune sidu hitte ecchode tumi? Ami ba hitte ecchide? Toma baba dai jonmobhumi do idu noi. Atte borong ar madi bide bile jaga jomin agede, siyen hoda noi. Tobuyo sei bap ma itto so dummo, hoj peye ma bap, hoj peye gedi hudummo, sei somajje bei bondhu, hoj peye manuj adamot pele nei Pune sidu ami hitte ecchide? Magana magana do noi je ami. Hamakkai ekkan uddeccho tebo idu ejanar. Pune idu ejanar uddeccho pottom olode mo jinghanigan suge santiye ekka establish guribatte, hade paribatte mui tenga hamem bojje ekkena. Karon tenga poije no tele aro bej duk ekko munuchor. Sodor bappo, sodor mabo osuge dulot gocche, pichonot puri agede. Sodor mokko, sodor nagor rokto pobo osugi oma hoda guri agede. Hospitalot jebar tenga nei de. Nijo icche hoide jinissan gori no pana, mone hoide jinissan gori no pana. O hoda hujudo hei hei manjottun goribo jinghani omo hodo hosto. Otirikto gorib manuj dhormo podot, nirbano podot do adi no paron. Benne belle jodi hebar jodi ekka no tele jara jara mok loyon hor heba tumi. Jara bo nolon, jamei nolon hoito ekka hom hor peba tumi. Jara jara bo loyon, jamei loyon, eh? Ghor girittir jodi at least belle dibe pat pat diber, benne dibe pat pat diber, hebar bebostagan jodi no tele, sei ekko householderor je gorib nei jinissan je hottoman je mada hora oi ekko manuchor. Te se dhoronor manuj doccho bol oye ekko manuj. Nagor rokto posaba, sodor bap ma, mok po, bhat nei de bili, hebar nei de bili, ba bhakke, bhattem guri hana hudi guri agon, lelecche pet guri buro bap ma gorot gocche guri agon. Tottun hamebar hissu oi dhoronor tenga poije nei, solani degoi tenga poije nei, tottun ekkan ton padani degoi. Sei hochpeye buro bap ma nei di ubos agonde. Sei posaba nagor roktobo hani hani agonde. Sot ek babotte munuchoro monan pagol oi jai. Se somoyot ekko munuchore dhyan bhabona hoda, sil sadhona hoda hole te no sunibo. Karon ta mind-an, ta monan ready noi de. Otirikto gorib, otirikto naganakke theye manuj dhormo palon guri no paron. Se hotte Pune sidu ejanar uddeccho hi? Pune idu prottek manuj je eccho, ekkan oi uddeccho, mui ekka jinghaniyan ekka financially ekka doromoro odungoi, jahate mo jinghaniyan sugede pattung, buro bap ma sor sorire sugede pattung, posaba ghor giritti neng mogore ekkan gom jinghani di parong para. Sara jinghaniyan jahate hoda hujudo hei hei neye munuchor de, neye manuj abode bibode jokke poccho, bhat nei, habojjor hiniber nei, bai osugot poccho. Nei hole duniya songsar andar. Majonye idu tenga maga jade hodo hosto ne. Majonye idu tenga maga jade hodo hosto. E dhoronor gurinei. Te se jagat ei se hoda hujudo hiye gorib, ecche nei nei, hele nei nei. Nitto naganakke no hulor, obab onoton. Se jinghanianottun dur onei ekkan stable jinghani pebatte, jene sing suge santiye jinghani ekkan nijor dignity, nijor ekkan mane sonmane jinghani hade pari para. Iben se ekmatro uddeccho, eccho deyo tumi. Iben jigun student ago, bap ma je student un jai do lega pora sigibatte padeyon de, tomare yo, o mo pobu, eh? Ar tumi do ui Arunachalo sidu hudu iye sidu thedagoi siloi li jagat, eh? Tobuyo idu hitte padan de posaba unore bap ma. Mizoramot ui Renghachi idu thedagoi na, Phuchuri Lodisora thedagoi na. Hintu se Lodisora idu college nei, se dhoronor jaga nei, se dhoronor bonduk banga Burma border-ot. Sei facility ni, education facility ni ami sidu no pei. Senotte tenga poije horoj gurinei ole posaba ure idu padei de. Ekkan gom gyan sigidogoi, biddegan sigidogoi. Je biddegan sigi jagai sara jinghaniyan te suge mongole hade pare para. Ei jinissan do bap mai Delhi, Bombay ei dhoronor duro jagat tenga horoj gorne guri hosto gurine pada. Hitte? Emon ekkan jinghani jenot tumi financially stable, emon ekkan jinghani manjottun hoda hujudo he no beda. Emon ekkan jinghani naganaki hosto nitto e nei no ulor ei jinghaniyan lagon no beda goi. Jot respect thebo, tenga poije done dulode jokke tumi stable oba, man sonman jinissan no pebagoi, onek jinissani problem bani ene batte solve oi jai udi. Gorib manuccho dele easy hamano hosto oi jai udi onek jagat. Haron manucchor ikku joto right to equality, right to freedom of speech, right to education, hoto hiju fundamental right prang prang no pudei na ami, seni bana boiyot sade gom lagede, boiyot sade gom lagede. Practical field-ot, grassroot level-ot seni noi, hamot no sole. 70% jagat ham no sole. 10, 15, 20%. Seotte boiyor constitution, songbidan alada, seni hagojo pada. Jokke gurib obe tui, prottek office adalotot jokke jebe, to dress-o, to look-an, hon gari gende ecchoj nahi, bara gari loi, rickshaw loi ecchoj nahi. Sen sene te decide guribo, te to haman bego file-o, bego akke dari thele goi onek somoyot bego tole fele dibo de to haman de. Ui bor Mercedes-o jiyede sibe haman jadi obo de. Biret ekko officer rank manuj jiyede sibe haman jadi guri dibekke ek dhoron guri. Gurib ole prottek jagai jagai hosto. E se hosto bittoni tumi face guri no peda, jinghaniyan sugi hade paridagoi. E ajaloi bap mai padeyon ba tumi ecchode. Iben olode je jinghaniyan bej orodo, tenga poije done dulode, doro moro odongoi, nijo dignity mane sonmane, attomorjada ekkan self respect-oi ami hade paridong. Hono jone hi ei jinghaniyan kamona goccho? Sara jinghaniyan mui manjottun ijjot mara hedung, hoda hujudo hedung, jol gora hedung, ei bajare nogore mare manye man sonman saj guri didak. Hono jone ami kamona gocchi? Hono jone no guri. Bekkune ekkan mane sonmane jinghani bekkune sande. Ei se jinghanigan sokke ei jebo gudi jokke don dulot tenga poije stable obagoi tumi. Senotte idu ejanar uddeccho olode jinghanigan dol odo, done dulode hei paribatte, ek. Te ditiyot olode ekku introspection. Jenere hoide nijere nije bijire sana, Changma hoda hoide sagi sana. Tui je Pune city-t ecchoj, ham gorolli din det, hottore hotto, dugore dug no oye goi. Hodo somoy night duty gocchode, din duty gocchode, purane hoide je ekdin gum jedung dinot. Ekdino gum bile 10 dine no udi honde Changma hodai, bekkune dong sunyo ne onoba. Ek redo gum, ek ret gum marile 10 din no udede harai se iyegan song odego. Se jagat tumi jotte daily redot duty, daily dinot duty, din maine duty. Hodo somoy tomaro mone hoide, ah, ekka aram guri gadi gada thanda guri ekka gum jedung, heyeganare ekka relax jedung. Je ja porette so boss-o jol guribo de oni, salary habi dibek, sagorittun nigile dibek, e doran je thai do. Eto dukko hosto gunne tumi je tenga poije hamebatte ham goror. Majon obatte, gom ekkan jinghani pebatte. Ikkunu ejette olode tumi hi tenga poije joma rage paro? Joma rago honoba? Bhogoban Buddho Beggabajja Sutror moddhe hotte, Buddho sikkegan emon ekkan sikke Bhogoban, jara iyeni gud gurinei bekkan, Beggabajja Sutro ekko agede, Digajanu Sutro. Sot hotte, ekko munissoror bade habore done dulode hei paribette ole begot nakke tar hi gora puribo? Alsigen ekka pelei de puribo de, alsigen. Te hammo oi tenga poije hama puribo de, ek. Alsi ekke jaga no dide, to monanot dictionary-bottun delete guri pele de se alsigenore. Te tenga poije hamebatte ham sigidi ham mode nitto sob somoi tottun ekkan icche de do tenga hengiri hamem, ei jinissan lage munissoror. Te hotte tenga poije do hamei jana poreyo pore ekko munissoror. Hintu tenga tui bangi janoi? Buddho hotte tenga bangi jano, iyano jano? Meesho-bottun bile, Myntra-ttun, hi hittun duniyar online-e order golle no eje. Ah, mui online-eo bangi janong, order di janong, shopping mall-ot gele hini janong, oi hagojo tenga loi. Ah, tenga poije ona bangi no jane de. Buddho siyen no hoi. Tenga poije bangi jana na mane nijo sedaman nije akke ringi jana. Tui ek maje hudukko tenga hamacchi? Bekkuner do purane hoide Narendra Modi dokke guri aram guri bongibar Mukesh Ambani dokke gurinei. Mo sedaman sittur nei na, mui maje sidukko tenga hame no parong na? Eh? Daily era macchoi batte parong na, no sai? E nijo sedaman akke bile ringi sa porede. Ekko maje mor hudukko tenga ejon, judi 15,000, 20,000 ekko tenga ejon mor. Te bana ham gocchong, beton pelung, helung, maccho gelogoi, ham gocchong, beton pelung, helung, maccho gelogoi. Iben do hono jingani noi, ibenotte do no eji ami. Seotte tenga poije bangi janon, jano janon? Potte tui 10 tenga holoi de, 15 tenga nitto 20 tenga holoi de. Luxury jingani monan je tor eto ahalak, eto je ahalak. Tenga poije hundi hetton, hundi jadon hobor no pai. Hamacche dugi hosto, ret din hosto gurinei, hoj peye bap ma pele eccho, je bap mai tore bugulo habene dangor gocchon, je bap mai tore hobalo gam madat pelenei dangor gocchon, pobo dangor ole ekka sahara peye maja. Se bap mare support gorana hoda batto. Idu ene to maccho tengaune tore no hiya. Tor pore sabo hode nitto mot hana dibe tenga pele, hono niti nei, ei dhoronor nitto alga. O Ambani pobo dokke guri do soliber bekkunottun mone ho. Hintu mo condition ane, mo obosta ane siyen no dena, mottun bala obatte ole economy jinissen, tenga poije borgot gorana jinissen bile jige poribo de. Buddhoi Digajanu sutro, je se Byaggabajja sutro, same sutro. Se moddhe hi example di hor manye, ekko pani tanki hotte poribe goi, Googleot sibibe yo ebo Digajanu sutro ekko detail. Economy hingiri di bile mon na, e bisoye Buddho desona dede. Buddho hotte emon ekko pani tanki, ta inlet to jibe somegi, se pani pipe-po jodi 10, 20 mm jodi oi di oi, embar. Panigan tor nitto porelli 20 mm pipe odi porelli di, tankibot pani somelli di. Hintu toledi pani nigili jaide pipe-po 20 mm toi emba age. Pani joma thebo ne ekkena? Emba nollo di somelli, emba nollo di nigili jar, sot tankibot pani joma thebo ne? No thebo. He munichorottun bala obar lage se technique-ko akke bile bujo pore de. Mor tenga hudukke etton de, Ambani Adani dokke guri do mui soli no parim. Mo obosta ghor giritti sine je. Simple guri honorom jingani hadene hade. Tenga bajebatte seretta pura puri de. Mui jodi 15 tenga jodi pange oi, mui protigge gocchonge, mui ekkore nijore nije songkolpo gocchonge, ekkore suddo nei hole mui 15 tenga jodi maje pange oi, atto tenga mui iju jomato. Je odo sak, mui mone hole je era maje ekka hom he pang. Mone hole somajje party dedegoi, picnic-ot jade, hudu excursion-ot, hudu beradegoi, trip dedegoi, mui mone hole jei no pang. Atto tenga mor iju do poribo 15 tengattun. Ei dhoronor ekkan songkolpo lagede bili. Je obo, bei tumi jo, jadonde bile se Bangalore, jadonde bile se Bombay, sadonde bile je hudu bile se party dibekkoi di. Mui no jembe, haron gelegoi atto tengattun hobibekke. Mui senotte niyom guri solim bi. Hoito ek saptai pachbar era lo hange jaganot, dorkar ole mui tinbar guri hembe hala je. Tobuyo mor atto tenga joma ta puribo 15 tengattun. Baigen gari bhara, tari bhara, somaj dena, je je ja hebar lak heluk. Ei dhoronor ekkan economic policy adopt gora porede bili. Tenga bana hamile noi, bangi jana, no janottun. Ei je 20 mm pipe-po di nitto pani porette ai. Hintu 10 mm pipe-po di nitto pani somelli di ai. 20 mm pipe-po di nitto nigili jalloi na, hingiri joma thebo, store no thebo. Ei, thik sedokke munichor Pune, Bombay, Madras, hoto hissu jagat onek posaba mui dekkong. Tenga do haman, ham tam do goron, hoito gum no jei, iye dokke gurinei guri. Hintu joma nei tarattun je dokke gurinei. Nahi bap mare di patton, nahi nije soli patton. Bhogobane deyok, sidu baba siri ek osuk oye hole, jaga jobin, guru sagol bejine beji bot tenga ticket pade pande aro, ta baba moribar agedi pogoi muon dege gi para ekkena. Edokke ghotona onek oye. Bangalore jeyede bili pach bojor olo bile ham gore loi di. Medical check up guribar bile hi bile ekkan osuk oyede, hudu oyede, 10,000 tenga nei di, tenga tulo gorette ikkunu. Sen oleyo no obo na, dekken. Senotte mui do ejjong, bap ma gedi udung bek pelene pele. O, tenga poije mui hudukko joma rage parongotte. Sara jinghani ado ingiri hadi ikko do tui gabur agoj, heye tok tokki age. Honna hoi pare tui June majsot goma ojje, July majsot osuk no obode honna hoi. Munichoror je abot bibot up and down thai. Ikkunu dol guri jinghani hadotte umurbo bibot noi, ekka jinis noi. Buddhoro eje, bandero eje, sadharon dayok dayika, raja maharajar abot bibot, ups and down, osuk bisuk bekkune oi pai. Ikkunu na bala to heyegan health-an gom age, hamot jai, tenga hamacchoi, maccho hotte ai tun. Bhogobane no deyok, tui jodi ek di mas pore osuk oye, ek olode duty guri no paror, sindi tenga bondo obak, hami tenga joma nei, tui do sagorot puri dibo. Ei thik sedokke je manuchchore ekkore bej adangor, bej ala jala, ei 10 mm odi pani ejak, 20 mm odi nigili jar, sigun olode obosta sedokke joman hoda. Ikko na gabur agocche, tumi seyogoi, mui gelle barot hongotte, agedi mui Guwahatittun Bombay edung, tin din tin ret agi do Guwahatittun Bombay, lare train doi edung, sleeper class hono AC noi. Sokke boyos hodo gelo de, mane 23 years old elunge mui. Je aram lage sleeper class oi, hodo gorom torom, Bihar UP di train journey golle hobor podo, Bihar UP gun, Bihari gun je nyo hosto laga. Reservation gocche, seatot nije boji no paide, hosto laga na Bihari gune. Hintu sokke somoyot bhante elunge mui, meditation gora jange Bombay, Dimapurot elunge, sittun dhori no udonge. Almost tin din tin ret lagede, dokke guri Bombay lunge, lunge o. Siliguri di ene Kolkata somibo, Chennai jebo, Bangalore jebo, te indi jaide ekkan train elode sokkene. Bombay lunge loi tin din tin ret. Je gom lage sokkene, hiya. Sokke mui gabur elunge, bhante ole 23 bojor ala je mui sokkene. Hoito gai soi sokkene tana tani aro budi ekko dibe o. Mui ikkunu 41 years running soler mor ikkunu. Ikkunu gai no soi ar mottun AC borane magede. Bhante bile podani oyene, luxury oyene AC borane magede noi. Heyegane boyossanor loge loge manuj atte guri je lungi paide. Sokke dinot gabucche dumuri je pare. 1 kilometer pot bej ole 3 minute, 4 minute lagede, mit guri jebe hoito. Ikkunu no pare ar din din. E manuchchor boyosor loge, somoyor loge loge lungi pai, mone na hole lungi pai di to osuk bisuk gane, buro boyossane, tor umorane guri udi. Ikkunu gabur agor, ret duty guri paro, din duty paro. Boyos jokke 40 obo goi, 45 obo goi, din mane night duty guri no paribe, madar hawal udi gode sokkene. 50 bojor poredi. Sokke to diabetes, adugun sulodon, aro nanakkan aro ei jinis. Nature manuchchoro. Senotte gabur thakke tenga ami amar gabur thakke bala obo puribo ei jinissan lagimo. Karon ami olode sigon manjo family background-ottun ejide. Anand Ambani, hi, Akash Ambani, tara do jonmo oyon dhorine koti poti. Tara duk gora no pore ama dokke guri. Ami jehetu gorib manjo posa bahinettei ama condition-an alada. Senotte amattei haiyegan jedokkon porjonto susto age, gom agong, doromoro agong, ei sedokkon porjonto agudi agudi ham guri guri ikkunu 2026-ot mo life standard-an je iduk age, 2006, 2027-ot mo life standard-an aro ekka develop ona dorkar to. Ei ambition-an je manuchchor ottun no thebo, ham goregoi tenga pai, hai ham goregoi tenga, jinganibo hosto peba tumi, umore bala oi no pariba. Ittun udi no paribe de, no paribe, ittun aro tole puribagoi tumi. Iya, boyossanor loge loge sastogan borbat jebogoi, sastoganor loge loge tenga poije bej lagibekkoi. Ikkunu agede jinganiyanot aro dugot puribegoi, ami aro dugot puribegoi. Senotte 2006-o jinganiyanot, 26-o jinganiyanot 27-o sen aro ekka advance odo. Ei dhoronor plan policy lagibo. Bana ham gurile noi, buddiye buddiye gora pore de. Ham do bege goron, bekkune majon oi no paron. Karon ei dhoronor plan policy niti ekkan jinis nei di senotte. Ei heyegan jowan dakke dugo guri pare, hosto guri pare, boyossano ejo song doromoro age, boyossotun ekka hoda hele goyo je ekka boyossan jinis ilo. Boyossan jokke 40 bojor obo goi tor, jokke to boyos lega tebe jane debu, 25, 26 bojore boyos one oi age gi to boyossan 40 bojor. 25 bojje gurobottun jehetu lega bej jane de te tottun tottun bej bor. Te tui 40, 45 bojor oi ecchoi, 25 bojje gurobottun jokke hoda hele goi sokke igun hard obo, practical exam ole ni. Sokke no paribe, hosto feel obo, duk aro bej feel obo. Ikko gabur henette tumi doromoro health age henette. Je hono ham guri paro tumi sigi paro. Mattor goro dogoro tenga poije mui hudukko joma ragelung, 2 bojor, 3 bojor, 4 bojor elo agonge. Na ejo jene sene guri agong mui. Plan policy nei manuj is like a rudderless boat hoyede. Boat bu, boat tan solibette pijedi ekkan pattol thai do, hangei thai do. Ei je pattolan do ete na boat tan jindi pai gurede. Pattoli neye boat, boiyeran indittun ele indi dujkai oi, undittun ele indi dujkai oi. Karon pattol nei je nijosso solibar moto. Direction pirebar moto tattun ekkan nijosso ekkan bol nei. Ei pattoli neye boat, indi boiyer ele oboladi kukkuruk, undittun boiyer ele eboladi kukkuruk, jinghanibo sekkeri jebogoi. Je manuchchune plan policy nei guri ham goron. Bana ham do goror hor. Aro bala obatte tengattun tenga, donottun don, sompodottun sompot hingiri hamen. Ei jinissan no thele nei, ami jinghani baneyode heyong goi. O ja hok, time-o hada hatti o. Hijeni ecche somoy hokkan hoda hoi pare de. Pune ejanar ekmatro uddeccho ami done dulode dol odong goi. Nijo mane sonmane bap ma seba guri pattong, dignity loi thei pattong. Hintu mui senne niti, adorso, ambition, plan loi ham gorongor. Tenga poije joma agon mottun, bana e hamar noi, idukko tenga joma ole aro ekkan hi ham guri parim mui, jot mor hosto no oye guri tenga hama jebak maje maje. Ikko da hamot no gele tor tengaun bondo on. Life partner-e emon ekkan set gura guri gode tottun alsi gorette, hamot no jebede tui. Somajje loge tottun purane otte Manali jebatte, Dehradun jebatte tui jedegoi. Sindi picnic-ot ba party-t ba hono ekkan somajje mela mejbanot. Bhai, hono ijjot alsi gorette, mui gorot aram guri thembe. Tobuyo to tengaun daily, tengaun daily hama jadon, eni ekkan system banei do guri. Hamot jei no palle tenga nei, jedokkon hamot jebot. O, no, seni do guru ham. Hoda hode bor hoda siyoni guru ham. Jedokkon pojjonto al joi paribo gurubo, sedokkon pojjonto si. Gurubo buro oye, alo soi no pare ar beji do ebol, oine noi hona tumi. Gurubo al tani no pare de ar bol nei di, buro oye, 12 bojor olo, 14 bojor olo. E hamo no pare ar bejibo honna hinibo nahi habi helak hoi ebol. E guru ham obode siyen bor hoda noi, uju example dungotte. E ham goror jabot bol age hor, ham goror jabot. Ham guri no paror tenga no etto na. Osuk oye tenga no etto na. O, dugottun duk barilo tor sokkene. Sette jadi bala obatte e dhoronor sinte chetona loi tha poribar ham gora poribo. Se poredi aro hi? Ecche je tumi idu eccho, ega pora huji mui. Ami Pune jei, London jei, America jei, New York jei, Japan jei, sidu jedok sar. Amattun nijosso ekkan culture age, dhormo age honi. Nijo dhormogan, Buddho dhormo, Buddho culture, Buddho sanskriti palon gotte no lajana. Tumi ekko ekko peace ambassador obade, Buddho dhormor ekko ekko ambassador obade tumi. Jidu jeda jat nijo dhormogan doi, nijo culture, nijo riti nitigan doi, no lajana, proud feel gorana. Manyore ami hingse no guribong onyo dhormore. Hintu nijo dhormo, nijo culture, niti ritigan doi proud feel guribonge ami ei jinissan lagebo. Walk for peace gurinei guri America sidu bhante une bongodon de. Sara biswoi ajur guri agede. Why? Narendra Modi re dekkun ne lecture mare hoide baredi. Bhogoban Buddho bili duniya ganare bile Buddho dede, Juddho no de honde. Kali dede, Durga dede, Shiv dede do hoi no paren loi. Buddha ole universal, Buddha emblem of peace, Buddho olode. Buddhism is totally based on loving kindness, compassion, Buddho dhormogan. Jidu hojpana, moitri, koruna hoda hon somajot gom no lage ai. Buddho dhormo hoda jidu obo hoi pare re. Onyo dhormo hoda ni hoi no paribi. Moj ekko dali de pare, guru ekko dali de pare, seni bekkune accept no guribi. Santi monanore porisuddho rago, Buddho sikkani jidu obo meli pare de. Hoi pare. Sei Buddhor onuyayi, Buddhor siccho ami. Te hiyongot ana jana, bondona on sigena, nijo culture ei jinissan sigiba. Ei je bhante dagi agon, soromonye age begottun bek hai. Changma ole eji, bhante soromonore meye doye gora pore. Ecche tumi no teda mui hingi tedungi. Ei te ole hingi tedok guri. Sette meye doye guriba. Ecche bile dogon ole din mane no barotte ai. Tin ser jon somajje milinei je bile ekka hiyongot berei, soromonyere bile ekka siyong diloi. Obot bile abada guri bile ekka suguni peyede, borona jak peyede, ek saj ekka rani rana. He? Ar milegun do aro doye luo bade. Mile ranye ton ar morot ranye ton alada do. O, soromonye idu thaye bejara pure ora gurinei. Na bile ekka Changma ranye ton habang goi. Aye punyo no odo. Bhikkhu soromon. E jabot je mui idu ene dhormo desona dongol didi. 21 bojor mo bhikkhu jinghani, ikkunu bhikkhu soromono probojjo jinghani. Ei agedi jidukko dayo gelak more jigune siyong don, siguno punyo olo ne no olo? Ei agedi jodi more siyong di no didak, mui do sudu bojje dungoi, mori jedungoi, tomare engiri ekkan dhormo hoda hoi didung. Sette bhikkhu soromon seba golle, dan dhormo golle, pujo sebona bhajona golle, punyo odi. Hijeni ecche somoyot bek no hobonga. Gome guri thakko, suge mongole thakko. Idukko posa ba eccho bekkunore mui noyo sini parong. Ami jidu jedo jat ekshot do ek hajar bo manuj degi, monor no some hara. Hintu jogajog guribar no lajeba more, mui friendly bekkun doi. WhatsApp-ot ekkan message di pare more, contact guri pare. Bhante soromon hi lajana? Lajana ole mot khate goi lajana, hojje bajade lajana, sanda gundo gotte goi lajana, sur gorode lajana, buro buri u duge duge motton. Se buro buri hami hale tenga padi ode sigune boide boide bangi har mokdar banga. Seni hotte lajana. Guru thakur bhikkhu soromon hitte lajana. Aro hai jana ekkan prerona jane. Tomar bekkunor mongol ok, suk ok, santi ok, ei kamona guri mo hodagan thum guri dilung. Pani dalo ebol, jaro ye 12ta baji guri ekka agedi bojibonge ayo, adha ghonta haja acchi. O, mobile an off guri de, poran si.